रह गई शहर की अलबेली। और हमारे यहाँ की गुजरिया, गुजरिया देखिए कैसी होय। अब हमारे यहाँ की जो गुजरिया होय, वो तो घूंघट करके जाएंगी, क्योंकि भाई ब्रज को घूंघट तो प्रसिद्ध है। अरे को गुजरिया बरसाने की, दद बेचैन मथुरा को जाए। ये तो है कि हमारे यहाँ की ब्रज की अलबेली। अब बताओ है, घूंघट कै प्रकार के होय? घूंघट होय तीन प्रकार के। बताओ है, कौन कौन से? मूड़ तो हिला दिए, पता ना है। एक है वो, दूसरा और तीसरा कौन सा है? हाँ, एक होता ऐसे ना है। अरे एक गुजरिया बरसाने की, घर में जन्म मथुरा पूजा। दो घूंघट है। अब तीसरा घूंघट बता कौन सा होय? एक घूंघट होय हाईवे। हाईवे घूंघट बताओ कैसे होय? देखो है, अब हाईवे घूंघट में बताओ कैसे जा रही गुजरिया। हाँ, हाईवे घूंघट बड़ो तगड़ो होय, कैसे चले जा कोई पता नहीं। अब जा रही है गुजरिया हाईवे घूंघट पे। ये घूंघट ना है, अब हमारे यहाँ की होय फुहरिया। पतो कैसी होय? अरे एक गुजरिया बरसाने की, दध बेचन मथुरा को जाए। वो श्रृंगार करेंगी, मट्टी को तेल लगाएंगी। अब गानों गाएंगी, देखो बात कर देंगे कैसे। जिया बेकरार है। अरे जिया बेकरार है, आई बहार है। आजा मोरे बालवा, तेरा इंतजार। जे होय देहात की गुजरिया। ये होय देहाती भोज।